Ba nahia andre famatöma. Ba si manö ndra'aga moroi ba dome. Andrö dania wa'alua ndra'aga ba zi ma'ökhö andre. Ba hewisa lala halöŵö zui. Ba wamalua ya'ia. Me lamane ba ngamaedola khöda, sambua banua ba sambua buabua. Ba hulö si manö banua. Nah, Daube ini ya. Lemusi no wanita Sabato. Tamane tua terongo. Famaolagö fe'asora. Ya'ia. Ira setengah böda. Ba, ya'ia, Bae. Ya'ia. Udane-dane. Ungo fasara dödö. Ya'ia. Idunö-dunö Bapak Magnes Begeno. Ba no so wasara dödö khö dalifusöda Ama Rahma. Oma dalifusöda Bapak Mayen. Ya'ia. Ba nonora ono matua. Ba nonora ono alawe. Faduhu ae da'ö. Ono matua, ono alawe, famatö labanua. Lö ila wua mena'ö na lö fasetengah böi tada. Ya'ia. Lö ma'ila wua mena'ö ami moroi ba Bogali. Lau ira. Desa Hilisalo. Ba lö göi mila lawenu ba döi göi. Hewisa wetaronia. Hadia sökhi lala ma ambö alösö, ma akaboto. Ba dög monai sökhi lala mi misiu ba da'ö. Ya'ia. Ba akaboto. Bogali andrö, mania suka. Me no wöi ofetami. Ba golaya. Ya'ia. Ba faduhu dödöma, ba so wasara dödö. Sono nalawe, sono no matua. Maso itu. Ba börö da'ö. Sinunia. Ya'ia. Roba i, ifatöla mungkin. Sambua banua, sambua buabua. Sambua idanö, sambua. Sambua idanö, sambua idanö, sambua protokol. Ba lida'a, ba lidai, ba sambua idanö, sambua ugu. Wa khöra misiu. Ba mafabö'ö na'i ba lagu manö wangowai. Ba ia pesada. Ya'ia. Awa ine ba sesela bebe ba pepatah ba di mana langit. Inja. Ai di mana bumi diinjak, di situ langit dijunjung. Tahu fokus bandu kira-kira tu. Asabo satu idani. Ni sukses ke dama uku, papa dua, iya, papa pangasi bais. Baru baik tu nama si bais. Nomo sibai si pemberkatan. Atulö. Ba tamane besa'e catatan sipil. Oke manu ya'i da'ö. Apalagi ba corona di terelate guna ine. Wa malua. Ya'ia. Catatan sipil. Maka acara ada. Mana wa yang udah itu ni bahasa. Kalau wasara dödö. Ya'ia. Hatu paling kira-kira era bu, apa? Me no to ada niat. Opai kita no ahori pai gi bobo hui. Ya'ia. Dan lalu saya pakai bani awi bobo. Labatan sogel dan. Eluahania. Ba udah, salah kita kok. Ya'ia. Salah kita kok. Gubowoi. Malawe yomo, gubowoi yomo la. Atulö. Obai ta maafkan, kalau ada. Lawe baina fronta. Ya'ia. Laba. Tamane ba hele na sanila. Aku sami. Ba ma ukuna yaga. Talifusömi ma singa bö'ögu ba lawe. Ya'ia. Eluahania. Tawa mana ba lai-lai tadi? Falai-lai ge, fa kita nia ndra'aga ba möi ga kita misi uma nöru ba. Ba so manö, fa manö so ndraono dasa. Ya'ia. Aba hele oya ira da möi ge ba daba. Sedang manö, oro manö sedang ni. Tola ba so ba ginötö. Na so khömi maema. Ba da'ö mafaigi-faigi. Ba so ba dada ni ba faigi-faigi. Ya'ia. Asal mifaigi he. Jangan dipegang. Ya. Lawa'ö me no so ira. Lawa'ö no so ba acara seterusnya. Wani awai-wai de woda ada dania. Ba so acara ba mea. Ya'ia. Ba na sekolah itu budaya saya. Me no so ira ere geder. Dali ngomba-ngomba karame ge mana hom raka, tenga hayami zaho. Kau maho ita ime tim. Sedangkan manö mata anai suraga nai ba muga ba kabar gare da'a. Tiba muga ba hom ba sigar raga tim. Pantas baru balangi kita minggu. Tapi nama kan cuaca dia, Pak. Ena'ö hulö gilö. Ba na ahaoga uhalöŵi be ya'ia. Atulö. Sedangkan manö na fa'ohorö na ine. Kata-kata sambutan. Ya'ia. Itu beri benar dari wa udah dia pembawa acara. Pokoknya sisi wa udah pembawa acara 5 menit. Atulö. Apa buku calon kerja jauh. Pagi ini. Lam, me no so da setengah dua. Pak, kira-kira dah kamu pasti. Sudah. Nah, lewat saya bisa pukul, nak, ayu acara tu. Hulö cuma.